Tæ kattæ kamwa yoo phi ini i thaw, em ini ha kper wa da toh por u chara kba. Tæ dang tih duid, dang suar duid kattæ. Yow yoo hi phi kammon u chara kba. Tæ ha ini i por kamwa yoo phi, da em ini i thaw chara uni u kba. Tæ da em wa riñ i duid, em wa pynkhooid ini i thaw, pynpliah, pynjliah skjak. Yow man i thaw wa miat ha ka por u chara ya u kba. Kamwa da yoo phi kattæ, manda dep pynpliah ini i thaw, da chara ya u kba hajrong ini khyndaw. Tæ ha kani ka por ka bei, da leh ko ya i rukom chara kba yong ka, katkam rukom wa jooh leh ko, katkam wa jooh bet ko. Manda dep u bet, u chara hajrong ini khyndaw wan, da poi i por wan sa u chlep khyndaw hajrong uni u kba, khnang yow lait ki sim, ki syiar u krad, u bam, u pooh ya uni u kba. Manda dep wan u chara ya u kba, hap yang kamwa le tayaw tam lane chibnai yow phut wan ya u kba, yow thung wan cha ki lyngkha, ki hali ki yong i. Ini yoo phi ka rukom leh cha i. Tæ boi, boon næ ka rukom leh, rukom chara ya u kba, em na kawi ka thaw cha kawi ka thaw man ko phær. Tæ rukom leh yong i da yoo phi kamni donhi. Tæ kitbok kitrwiang ya phi waroh kiwa rep wa riang leh, yow man u kba yong phi ha uni u snem wa miat wa bha, wa seisoh, yow pyndap ya ka bam ha waroh chisnem lynter. Tæ khublei chiboon ya phi waroh kiwa pait ya kani ka video yong i.